Patrimonio. Te 'ono tupuna o Rapa Nui e hāpa'o e tātou ta'ato'a. ¿'O te aha? 'O te ai o te mana. 'O te ai mo hāpa'o, e aŋi-aŋi, e mo'a rā me'e he ra'e. 'O te ai he 'ono haka rē mai e te tātou tupuna. 'O te ai he ara mo 'ite tātou mai te aka o te tupuna. 'O te ai he rāve'a e tahi hope'a o te riva-riva mo aŋa hai mo'a. 'O te ai mo te ta'ato'a he hāpa'o, e ha'amata mai mai te hare te haka 'ite. 'O te ai he aŋa e aŋa tātou, 'e 'ina e tahi kope mo kī mai 'ina ko hāpa'o. 'O ira, mo hāpa'o i te tātou 'ono tupuna, ¿he aha tā'aku me'e riva mo aŋa? E mo'a a au i a au mau 'ā, i tō'oku hua'ai, i te taŋata o te kāiŋa, 'e i tō'oku kona noho. E aŋi-aŋi a au i tō'oku 'a'amu, i te 'a'amu o te kona, 'e i te 'a'amu o Rapa Nui. E 'ite au i tō'oku 'arero 'e i te vānaŋa, i te haka 'ite ki te tētahi. E 'ui ki te taŋata henua, e mo'a te rāve'a tano mo hāpa'o o te 'ono tupuna. E haka roŋo te mana'u o te rua kope, e ai ka kī rō tō'oku mana'u tako'a. E haka hauha'a i te hua'ai, pa he hōŋa'a hāpa'o i te ora riva-riva o te taŋata, 'i roto i te haka tere iŋa o te taŋata henua. Ka hāpa'o te 'ono tupuna mo hā'ū'ū atu i tu'u ora 'i roto i te kāiŋa. 'Ina ko tōtōā.